Okay guys, pupuntos tayo. Ano po yan? Namichi makonochi. Sana po dana minuna ay kili-kiling animal. Kung kanaku kayu mu makiramdam ampong tutuki, e kayu mangapalalu, eh. Nanay ita. Mama, menakbag i Bogart. Ha? Antayo. Ay, dana, kasi na talaga buntuk ing Bogart a yan. Ano kanya menakbag? Ay, ni Maki, ne? Menakbag no ngan pauli mu. O, lundag na ku naman. Ay, dayu, e ku talaga biasang tuki kanaku. E naman porket likwan na ka, e na ka magpakasayu. You only live once, kaya mag-enjoy ka. Ay, che, pasensya na ka, o, mipaistorya ku, e. Tuna mu pa kasi kadaldalan mu. Karang pong bisang pagawang jetmatic, ano kaya bomba, ausan yu ku po. Aray ni po ring bata ko, papagmatsinetsian ko nila. Sobrang bilis mi pong mangutkut bomba, pailalu ila, mikukutkut dem. Sige, Lloyd, igutan me kanyan to. Ay, ini po pala ing pangunakan ku, i Lloyd. Kesa king makatambay ya karela ing anak puta, ini pepag-obran ke keni king resort na ning kumpare ku. Atanay damo. E da ka talaga pagtau, Lloyd, damo! Mongoloid kang tutu! Ika yan, no? Ali po ba? Ayan, no? Mayakit ka keng CCTV. Kasi ba? O. Yelo amalan. Alwa po talaga. Matuling a kopya. Ali po ba? Nangali. Kasi po yan, mipalabas ku mu keng bale. Ali, kaya, no? O, tas mipatiyempu mu po. Sarap. Tapos po, magpaliwanag. Charles na naman ing anak nang mayor. Narakap mi ne po pala, ita menaku king motor yu. Lain ya ining bulag. Dana ne pa nga galing mamag-exhibition, manibat nandin albengke. Nya binidyo, ita na, idana. Isa, adwa, atlu. O, exhale, inhale ka mu ba? Exhale, inhale. Exhale, inhale. Mag-exhale ku pa, ano yun? Aku pinaka-inhale. Etang pera. Lalu po kanaku, Mayor. Bolang ka ne. Ikang kanang kamay ku. E di pakidbang mu la ketang kung no orlatyo. Maglele kayu, loko, lupang maglasak e, Chokoy. Ay, tama. Ay, nga lasak yapin. Munang kagaling mamitu. O, damo, Chokoy. Aru? Damo, aru ka niyan, loko, e na ka makapanganene kay rice. Ano, magpito ka pa? Naku, bisa. O, sabi na po kasing mayo, pawag sinanay ke aku yan, pota kasi ka mate, e po. E na kayu masyadong maniwala kang maku, kasi yaku balu ku ing gagawan ku. Ay, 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 ayoko sasapan. Aru, aru, aru. Ba, pausan me na ba, mayo? Sigurado ka ba? Pia kailangan, mayo? Masapan na ku. E, tanidang. Karanap ku na pa mung karanap, ingan. Ing kitikit ing animal.